2 Samuel bung 19 chang 9. David Jerusalem a ahung kile kit. Israel phung chujat lah a chun mipi abonchan aboi lah lah jing uvin hitin asei uve, Lengpa David chun imelmateu khut a kona eina huhdoh uva, Philistine mite khut a kona jong ihuhhing uva, tua hi ama Absalom agin jeh a agam sunga kona jamdoh ahitai. Ahinla eiho ichung uva lengchang dinga thao inupau Absalom chu galmun a athitai, chuti ahile ibola tua hi lengpa puilut kitna dinga imacha seilouva na um u hitam, ati kit uve. David lengpa jong thempu teni Zadok le Abiathar henga thu ahin thot in hitin asei, Juda mi upate lah a seipeh lhon in lang, lengpa henga Israel dang jouse thu hung soh ta, ipi dinga nangho hi lengpa eina puilut kit ding thu nasei u ham, anukhah pen a pang nahi uvam. Nangho hi keima inkote mong mong a nahi uvin, kaphe le kavou nahi uvin ahile, ipi dinga nangho lengpa pui dinga thusei nukhah a napan diu ham, ati lhon in, tujongle amasa jah a jong naseipeh lhon ding. Nang hi keima phe le vou nahi lou ham. Tua lhah nang hi joh a panmun khel a sepaite lamkai a napan lou poupou va ahile Pathen in abol nom nom eibol hen, akhoh cheh jong in eibol hen, kapansah ding nahi, ati. Tin asei e, nati lhon ding ahi, ati. David chun Juda mite mihem khat seh a abahsah jingin alung u akitoh dil in athu nungin, hijeh chun amaho thu ahin, Pai un, lengpa henga chun, nang le nasepaite nabonchauvin hung kile kit jing uvin, ati uvin ahi. Hiche jeh hin lengpan jong ahung kile kit in, hiche Jordan vadung ahung lhung tan ahi. Juda jong chun lengpa lamto a Jordan vadung a apui galkai din ahung in, Gilead ahung lhung tai. Gera chapa Simea kitipa Benjamin phunga mipa jong chun Bahuriam khoa pat in David lengpa lamto din kin le bung Juda mite chutoh ahung kilhon soh tai. Simea in kin Benjamin phunga mi jing jing 1000 ahin pui in ahi. Chule Saul insunga soh a pangpa Ziba jong chu achapa 15 ho le asohte mi 20 chutoh akilhon in Jordan vadung lam lengpa masangin ahung lhai suh jing e. Amaho hin lengpa lungdei bolna dingin Jordan vadunga palmun noh galkai a lengpa insung mite gapui galkai ding ago uve. Lengpa Jordan apal galkai got chun Gera chapa Simea in lengpa angsunga abohkhup min jingin lengpa jah a chun aseitai, Kapun themmo neichansah dan lang kapu lengpan Jerusalem nadalhah nikhoa thilse kabol adihlou jong chu neigeldohpeh da tan, hijeh chun thil dihlou kibol chu nalung sung ching hih beh in, ijeh inem itile keiman kachonset tin nasohpan nahetdoh ahitai. Hijeh a chu vetan, tunia hi hung kahi, Joseph insunga mite lah a kapu lengpa lamto dinga ahung masapen kahi, ati. Hichun Zeruia chapa Abisai chun ahouvin, aman Pakai thaonu sa lengpa agaosap jeh a, hiche Simea kitipa hin tha jing ding hilou ham, atile David chun aphoh in, nangho hi iti kalo ding nahiuvam, Zeruia chapate nangho hi, tunia nangho keima kidoupia napan jing thei u hi, tunia hi Israel mite lah a mi kithat ngaimong ding hi a ong, ajeh chu tunia hi keima Israel leng kahi ti nahet louva nabol u ham, atitai. Chuin lengpan Simea jah a aseiyin, nangma thipo nate, ati. Hiti hin lengpan achunga kihahselna aneitai. Saul chapa Mephibosheth jong chun lengpa lamto din ahung suhtai. Ama hin le akengphang jong akisuhthing pon, akhamul jong akisuhjol pon, aponsil jouse jong akisop poi. Lengpa apotdoh nikhoa pat damsel a ahung kile kit kahsea hitia hi ana um jing ahi. Jerusalem a kona lengpa lamto dinga ahung phat chun lengpan jong ajah a aseiyin, Mephibosheth, ibola nang kei toh kilhona nahung lou ham, atile aman jong adonbut in, vo kapu lengpa, kasohpan eilhep lhah ahi, ajeh chu nasohpa kei hi akengbai kahin, hijeh a chu nasohpa hin kasohpa jah a chun katouna ding sangan khat achunga atomun gakan tan, katile ama chu nasohpa kei hi kapu lengpa henga eina tamsan ahi. Hijongle kapu lengpa nangma hi Pathen vantil tobang nahi, chuti ahile chun nangma pha nasahsah chu bol jingin, ijeh inem itile kapa insung mite jeng jong chu kapu lengpa angsunga athi ding bep a ana um cheh ahi bou vin. Hijongle nasohpa kei hi nangma na angkonga an ne dinga neina gon kit nalai ahi. Hichea kalval hi keiman ipi thu neina kanei nalai a lengpa henga na ngeh le chungna kanei nalai ding ham, ati. Hichun lengpan ajah a ipi dinga nangma nachungchang thudol a avel vel a nasei nalai ham? Gamsung hi nang le Ziba nakikhom lhon dinga keiman seitohsa ahi tam em? Atipeh e. Chuin Mephibosheth chun lengpa jah a aseiyin, Vo lengpa, kapu lengpa bon in lama damsel a hung lhung kei ahitan, Ziban gam chu abonchan kilah jing hen, ati. Gilead mi Barzillai kitipa jong chun Rogelim khoa konin ahung suhtai. Ama hin lengpa chutoh Jordan vadung geiyin akilhonin Jordan vadunga thah galkai din aboi. Barzillai kitipa hin tehsepu mongmong ahitan, akum jong 80 alhing tan ahi. Lengpan David Mahanaim khoa apansat laiya jong chu ama hin neh le chah ana khan jing jing ahi. Ijeh inem itile ama hi mihao toh khat ahi, mihao toh khat ahi. Ahivangin Barzillai chun lengpa jah a aseiyin, Keiman kum ijatpi hing nalai dinga kahi a, tunia keima lengpa toh kilhona Jerusalem lenga kache ding ham? Tunia keiman kakum 80 lhingta, keiman iti jongle thilpha thilse dei le deilou jong kadalhah khen thei nalai ding ham? Nasohpa hin kaneh jong kadon jong atuiya al kahet na abeh ding hinam? Kei hi pasal ho lasah gin ngei le numei ho lasah gin ngei jong kahet thei mongmong hinam? Chuti ahile ipi pentah ahi nasohpa hi kapu lengpa dinga lunggim be sah bep a kahung um ding ham? Nasohpa keima Jordan vadung gal phabep a khun lengpa nahung kilhonpi nange. Hijeh a chu lengpan ipi pentah a tohman neipeh khoh khoh ding ham? Lungset tah in neinung sol kit inlang, keima khopi sung mama ithi den theina dingin kapa le kanu lhan khoa kalutna thei dingin. Amavang nasohpa Chimham hi koma umpa hi kapu lenggam puiyin lang akilhonpi tan, nangin ama ding hin pha nasahsah lam chu bolpeh tan, ati. Chuphat in lengpan jong adonbut in, Chuti ahile Chimham hi keitoh kilhon nange, nangin naphat sahsah chu ken ama hi kabolpeh ding ahitai. Chujongle nangin jong keiya kona nadei chan chu kabolpeh ding ahi nahi, ati. Chuphat in mipi abonchauvin Jordan vadung agalkai uvin, lengpa jong agalkai tai. Lengpan Barzillai chu achop in phatthei abuh paiyin, hichun Barzillai jong chun ama in langa ahung kile kit tai. Lengpa chu Gilead geiyin achen, chule Chimham chun lengpa akilhonpi peh tai. Juda mi chengse le Israel mite keh khat jen chun lengpa hi alampia ahung puipeh jing uve. Israel mipite abonchauvin lengpa henga ahung uvin, chule lengpa jah a chun asei tauve, Ipi dinga kasohpiteu Juda miten nangma naguh mang uva lengpa le a insung mite hi Jordan vadung agalkai sah jing uva, hitia hi David le amiten ahiti bol jing u ham, atiuve. Hichun Juda miten Israel mite abonchauvin adonbut uvin, Lengpa hi keihon kou katinaipiu ahi, ipi dinga nangho hiche thudol a hi lunghang nahiuvem? Keiho hin lengpa sonna an kaneh uva, nagel u ong, ahilou jongle ama hin keiho thilpeh khat toh eipeh uva nabol u ham, atiuve. Hichun Israel miten Juda miho chu adonbut uvin, Keihon lengpa kon hin chan ding jat som kanei uvin, David chunga jong keihon nangho sangin chan ding tamjo kanei uve. Ipi dinga nanghon keiho hi don louva, dai louva neikoi u ham? Ilengpau ganungpui lut kit dinga thusei a keiho apang masa jo ding kahiu hilou ham, atiuvin ahi. Hichea akininau hin Israel mite thusei ho sang chun Juda mite ho thusei ho chu phat jon akhoh joi.